سيد الكونين، سيد الكونين. Kaun hoile asman, zomin bútore za asé beggín. Kettó lidar óilo ummat. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. من هو سيد الكونين؟ هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، خاتم الأنبياء. Mane, أشرف الأنبياء والمرسلين. أشرف الأنبياء, nobi ókkol ze duniyair beggún ottú izzot ola nobi óile, kol kore ze Rosul ókkol. Tói ibá etó boro dami, Allaye Kuran Córif ibáre, ekbar mazé zai, mane, Huzur sallam, mane, zaiya. Huzur Kuran Córif ibá dami de etolla, dami de etolla, dami ere diye, dami hásre diye. Kuran Córif ibáre saito Allaye, Musa sallam re ibáre diye. Isa alaihissalam ore diye. Kintu hare diye? Iye dami. Kintu añára Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beggún ottú dami, beggún ottú dami nobi diye dibo. Toi Kuran Córif iyóre baijje de, Romzan Córif, Romzan Córif or mazé Kuran Córif no loiye, Romzan Córif dam bari. E Kuran Córif ibár loiyóre ziyán bade yián dam ói zagói. Kuran Córif ibá ze zagar mazé nazil óiye, e zaga yián dam ói giyói. Makka Córif, Makka Modinar mazé Kuran Córif nazil óiye, Makka Modinar mazé zane manúic. Makka Córif mazé hoto nomazor sowab bade, Makka Córif mazé 1000 ba nomazor sowab. Lak, lak. Mane, ende Heram Córif mazé, Heram mazé diyan Heram. Makka Modinar mazé diyan Baitullah Córif, Heram mazé. Ino nomazor sowab. 1000. Házar, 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 házar. Házar na. Toi ine dam gorí baijje, zaga ine mazé Kuran Córif nazil óiye. Ine zaga ni. Toi Romzan Córif. Ine ki? Sai, ki Romzan Córif ze mac asé, mac ibá ki? Ibá óile mac ókkol beggún ottú boro mac no né? Ramadan ibá mac, mac ókkol bútore beggún ottú izzot ola mac óile ki? Ramadan no né? Ibá dam no gorí, dam gorí ar ki óiye? Ibá mar guna na. Etolla zaga na, ei samay kami ana dam bari giyói. Toi ze manúic Kuran Córif dóribo, ze endilla zaga dam bari zagói, endilla zaga bari, dam bari zagói, endilla ze dóribo tar dam bari. Bolo na, alhamdulillah. Subhanallah, subhanallah. Bolo na. Toi amare dui manúic, amare ei duniyat izzot. Otoco cé ókkol dar sude amar ghar loi buzar, duniyar mazé buzar, Kuran Córif buzar na. Alhamdulillah, Kuran Córif buzar beci dam. Kuran Córif buzar beci dam, ar buzí no fari de kiyólla. Ekbar, cúno. Tara cúndor cúno na. Kotá niki mari félaiye na. Ekbar ustad e hoiye, Kuran Córif mazé bogare bogare de, "O, boi kor, tuáñra de Kuran Córif beci dami Kuran Córif. Tuáñra ibá beci dami Kuran, há, tuáñra ibá loi beci dami, há."